Tising abu exam em tan kua result nelkeya ria reaction bu jagar ria. Acha, na chalu kine plus 2 hon kua exam, 10th Odia medium kua chabayana, ondo English medium kua chalu kine. Na nimte time nen video nelkete, okon ho ko, okon juri ko, chimin pure china pe sumjhao tana, comment re joka pe kajiye do. Hala, jan ulu bana. Exam pe emeya, thik pe em tan chi bhul pe em tan, chilike pe em tan, ina ape adana. Chimin quality ria pe padhao akan, chimin quality ria pe ema kada, ina ape adana. Mendo result huju tan re china ria pe boroya? Ka, result karabian re uwa re ko irangiñe. Anya bapa nika metañe, anya ma nina metañe. Jodi en ulu pe ulu tene, ina joka ayar te ulu itia kaji. Jodi inkan ulu pe ulu itene, esu late e gola. Esu pe gale ringa keda. Jana nimte ulu itia bano. Nimte jana ulu itia bano. Mendo mindo kaji, imi ulu ketia kaji. Nen exam jalika huba rio bugi ge huba. Ente ulu kete, dhorjo dhori ki exam ria result ol jong pe, hapate pe tain te huba. Bante re do, exam ol tana na, exam ria result ol rian re, result nelkete, uaren ko china ko metañe, irangiñe ko, china ko kajiñe, imin kaji ulu kere do bo re tension bolo. Bo re tension bolo en re do bo paiti ka emeya. Bo paiti ka em kere do jalikan budi ge budi ko. Jalikan budi, ka budi o lagin, na ai to husiaren pe. Espure nikan time re espure ho ko, espure hon ko exam em kete exam re fail o manua, chi result karabua, en ulu te espure suicide. Anya time re, anya plus 2 time re, ale juri ondo exam pore pore china ulu ki china ria idu, suicide keda. Haka goe kena. Mente en ria tension do okoe? Jodi am haka goyenam, am nu goyena, am suicide ena. Am gida meneya anya tension chabaena, tension khatam karigina te senu mente. Inka do jana bano. Am jodi tension akana nimte, ama lagi. Jodi tension akana, ondo jodi en tension hujue, exam ria result karabo mente, ina okoya lagi? Ama lagi. Jodi en tension am bai dai de, enda china ria kam samna dai? Samna te dhorjo china ria bano? En dhorjo bai pe. China meta peres pe sumjhawa. En dhorjo bai dorkar. Ka bai re do en disum re ka chalu daiba. Jodi am haka goyena nimte, chim nu goyena, endo uaren ko china kena mia? Joko ete ko marang ken mia. Kame to e tana ete ko padaw ken mia. Acham padaw yana, sikito yanam. Imi ge jotesto dorkar. Acha, am total jetiki mark ria, total am name dorkar. Am goju am. Dhora jam goyanam. Goyan re do ama do jana tension bano. Am kita mene tena añ goyan bindas chabaena, anya tension chabaena. Mendo uaren ko chimin ko ulu matai tena. Chimin kosto, ulu imutin en kosto. Ale babu tai kina, padaw kina, chikana. Chimite uaren ko meneya, chi jai jite kuliye, ape babu china ria nika gona? Ape babu china ria nika ena? Kage, exam ria result karab ena. Exam to china dipile ke mi. Nikan exam nen borson fail ena, sonta borson dom sem dai. Fail akanam. Inkan exam onek onek hujua jibon re. Ina lagi do alape ului, alape tension na. Iñ goenañ, exam ria result karab ena. Jodi goen tia ulum ulu dai tene, en imin ayar re ulu kam ulu keda, padaw yan tene na thik te result thik te bai ini, uaren ko bindas, iman rasa adiñe kona. Ondo jodi em dai olikan poribar re do, offer te, rasa te china ko eman mia hona. Na ale babu 10th padaena, plus 2 e, college e senua, chilikenete senua, china saba, ina ku ulu hona em dai likan ko do. Jodi apan man likan goribo ho ko, chalu, nikate ugu chalu ne ko mene. Mendo suicide ria, goen tia ria, okoy alape uluye. Ain do nia teñ rang pia. Goen ria okoy alape ulu gai. Goyan pore en bapa ma chimin kosto akate chimine marang akat pia. Chimine kosto, am marang marang te do jetiki kosto ena, kosto ena. Ina chada, ale babu marang yan re do, marang yan re do, seped yan re, marang yan re ale bure buri tan imite nel leya. Mite da ema leya. Kale ute dai ten re ti ute leya. En asa asa kate ko marang aka bui. Mendo ape do en to party kharap ho. Goen tia pe ulu. Ako jodi imin asa kate ko jide kente mina akat bui, abu ko marang akat bui te. Nimte time exam lagi goen tia ape nama? Inkana alope ulu. Ain mana tapeñ ala. Jodi apia somporko re apia friend ko, apia juri ko, okoy inkan weak monobhaba mene i. Durbolo sreni re ho, okoy nikan kaji ka soibo daiye. Exam re result kharabua, hapanum bagi atu iye, goen tia ulue, geden tia ulue. En man likan ho kota nikan video tañ anja tanja bitae pe. Sotken sabken udur bita tae pe. Inka share pe. Ini juri, apia juri, ka nel tan rio, nele me, kaji ayume mente. China adai tana, en ria joka reply pe. Reply do kage, comment e.